Muy buenos días, bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu, para conectarnos con ustedes, nuestros oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu, niwa'irua müyuu, jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaashi süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierneswai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Una feliz Navidad es celebrar en familia manteniendo las medidas de prevención y autocuidado. Si te cuidas, nos cuidamos todos. La EPSI Anas Wayuu te desea una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Tü talataakat saja'ttaapshimüin juya, waa'inrüinjatü kottiraain waya sümaa wapüshi otta waa'inmajaainjanain waneepia. Müin aka paa'inmajaale, aa'inmajaashii waya. Sünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu. Que la magia de la Navidad invada sus corazones y disfruten estas fiestas con quienes más quieren, rodeados de bienestar, cuidado y distanciamiento físico. La EPS indígena Anas Wayuu les desea una feliz Navidad y próspero año 2021. La sonrisa de los niños en esta Navidad debe ser lo más importante. Por eso hoy nuestra invitada es la niña Rosalinda Alarza Uriana, de la comunidad Oriquichón. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüin joo tü pütchikat yaajee yaa sulu'u tü a'walakajütkat pütchi yaa yaa Maiko'u. Tü sa'anasiakat, tü talataakat wanaapünaa sümaa joo tü mi'irakat saja'ttaapshimüinkat juya. Aapakat talataa aa'in su'unnaa tü mi'ira namaa na aikana apüla, aikana püpüla, na aikana apüla jia. Anayaawatse saa'u joo yaain jia sünain aapajaa tü pütchikat, süka jamüin anaawainjanain jia jaa'inmajiraa jukuaippa, nnojo pejeewain jia waneepia. Tü EPSIkat Anas Wayuu, talatsü jümaa su'unnaa saja'ttia tü juyakat otta su'ttia joo tü jeketkat 2021 münakat. Tü talataakat natüma na tepichikana su'unnaa tü mi'irakat shia ja'ijaaka ma'i. Müsüjese so'u ka'i yaa, yaajee yaa, anuu wamaa wane jintut. Sünülia Rosalinda Alarza Uriana, sulu'ujeejatü tü mmakat Olokiichon, Manaureje. Jaapüinjatü sünüiki, asüjülasü sünüiki jümüin sulu'u tü a'walakajütkat pütchi so'u ka'ikat tüü. Bienvenida, Rosalinda. ¿Qué harás hoy, 24 de diciembre, que es el nacimiento del Niño Dios? Anuu wane palajatkat asakiraa jümüin joo tü jintutkat Rosalinda. ¿Kasa paa'inrajatkat, Rosalinda, joo maa'utnaa yaa su'unnaa joo tü mi'irakat tü 24 nüka'lia chi kashikai diciembre, tü nüka'liakat joo jemelin chi nüchonkai Maleiwa? Muy buenas. Hoy me encuentro en mi comunidad pasando esta Navidad en espera al nacimiento del Niño Jesús, en compañía de mis padres y demás familiares, anhelando que el Niño Jesús traiga muchos regalos y sobre todo mucha paz. Anas watta'a maatka. So'u tü 24 de diciembre, kanünakat jemeinka o'u nüchonkai Maleiwa, alatirüinjatü sümaa jimatüin taya tepialu'u sümaa tapüshia. Tachuntakat ma'i nümüin nüchonkai Maleiwa, saja'ttüin ma'i, saja'ttüin tü ayuuliikat joo, ouktakat atüma ne'e wayuuirua sümaa alijunairuakat. En estas fiestas navideñas, celebra en casa con tu núcleo familiar. No salgas a la calle. Evita el exceso de alcohol. Lava bien tus manos, mantén el distanciamiento social y usa tapabocas. Cuida de ti y de los tuyos, porque juntos gestionamos salud. La EPSI Anas Wayuu te desea una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Su'unnaa mi'irakat tü saja'ttaapshimüin juya, jaa'inrapa sümaa talataa namaa jüpüshi jipialu'u. Nnojo jujuittüin sainküin shipia alijuna. Nnojo jülanaain ma'i sümaa tü asüüshikat. Ju'lojoo jajapü, ka'yataawaa jia, ke'icheerüjaa jia. Paa'inmajapa na pümaajanakana, paa'inmajüin wayakana. Wapüshua wachajaajiraain wakuaippa süpüla anaa. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Una feliz Navidad es celebrar en familia, manteniendo las medidas de prevención y autocuidado, como el distanciamiento social, el lavado de manos, el uso de tapabocas para evitar el contagio del COVID-19. Invita a los demás niños a no usar pólvora en estos días de fiestas navideñas y a cuidarse. Tü mi'irakat saja'ttaapshimüin juya, shia talataa sümaa jüpüshi. Che'ojaasü aa'inmajawaa, ka'yataawaa, o'lojowaa jajapü waneepia otta ke'icheerüjaa suulia o'ttaa tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Püchieerü na tepichikana suulia shaittaa süka tü osote'eraakat su'unnaa tü mi'irakat suulia eejüin wane a'ttaakat namüin sütüma. A todos los niños que me escuchan y a los papitos, los invito a no uso de pólvora y además juegos que atentan con nuestras vidas. Hagamos de esta Navidad diferente a todas las anteriores. Amemos nuestras vidas. Tanikujanain namüin tepichi jaapakat tanüiki maa'ulu yaa. Jaa'inmajiraachin jukuaippa suulia jüshajayaain joo, jamayaain joo jia, ja'aja'alaain joo sütüma tü mi'iraakat asote'ennakat. Akaajaa tanüiki namüin a'iyuukat, shia ashikalüirua, jaa'inmajira jüchooin je suulia jamüin na, na'aja'alaain joo, nayayaajaa, je suulia jülatirüin joo tü mi'iraakat sulu'u wane pitaa. Una feliz Navidad es celebrar en familia manteniendo las medidas de prevención y autocuidado. Si te cuidas, nos cuidamos todos. La EPSI Anas Wayuu te desea una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Tü talataakat saja'ttaapüshi müin juya, waa'inrüinjatü kottiraain waya sümaa wapüshi otta waa'inmajaainjanain waneepia. Müin aka paa'inmajaale, aa'inmajaashii waya. Sünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu. En nombre de todos los niños, ¿cuáles son tus deseos para el año nuevo que llega? Anuu joo wane asakiraakat sümüin tü jintutkat Rosalinda. ¿Kasa kee'ireekat paa'in so'u joo tü juyakat jeketkat, süpüla joo tü kasa anasü chekaka? Mi deseo para el año nuevo: que Dios traiga mucha paz y armonía para todas las familias del mundo y especialmente a las familias que perdieron sus seres queridos. Tü süchuntakat taa'in süpüla tü wane juyakaleenakat, eeinjatüin anaa, eeinjatüin talataa, eeinjatüin ainjirawaa, nnojolüin tia eeinjatüin kasachiki. Shia süchuntaka amüin taa'in süpüla tü wane juyakaleena. En estas fiestas navideñas, celebra en casa con tu núcleo familiar. No salgas a la calle. Evita el exceso de alcohol. Lava bien tus manos, mantén el distanciamiento social y usa tapabocas. Cuida de ti y de los tuyos, porque juntos gestionamos salud. La EPSI Anas Wayuu te desea una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Su'unnaa mi'irakat tüü saja'ttaapüshi müin juya, jaa'inrapa sümaa talataa namaa jüpüshi jipialu'u. Nnojo jujuittüin sainküin shipia alijuna. Nnojo jülanaain ma'i sümaa tü asüüshikat. Ju'lojoo jajapü, ka'yataawaa jia, ke'icheerujaa jia. Paa'inmajapa na pümaajanakana, paa'inmajüin wayakana. Wapüshua wachajaajiraain wakuaippa süpüla anaa. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Finalmente, invitemos a los niños y adultos a celebrar las fiestas de fin de año, respetando y cuidándose con todas las medidas de bioseguridad. Anuu tü chiiruajatkat asakiraa sümüin tü jintutkat Rosalinda. Saja'ttaapüshi ma'i joolu'u tü pünüikikat. Wasaküin na tepichikana otta na laülaayuukana sünain talataa su'unnaa joo tü mi'irakat sümaa naa'inmajaainjanain, naa'inmajiraainjanain suulia ayuulii otta suulia o'ttaa tü aleeyajawaa anuu. Ayatüin nnojolüin a'walakajaain wa'akajee wayakanairua. Anuu joo sünüiki tü jintutkat jümüin. Finalmente, invito a todos los niños y adultos a celebrar estas fiestas navideñas en compañía de nuestros seres queridos, respetando las medidas de bioseguridad, como el lavado de manos, usar nuestro tapaboca, distanciamiento, cuidémonos. Anuu joo sajatia tanüiki namüin na tepichikalüirua, namüin na miyo'uyuukolüirua, jaa'inmajiraa jukuaippa. Ajá, jülatira tü juyakat sümaa jüpüshi, sümaa talataa aa'in, müin aka kee'ireere joo waa'in, müinjanain joo wachika'u, o'lojoweeshii joo wajapü ejeewaa, a'atüin we'icheerü, watta'awaain waya, süpüla müinjanain joo wachika'u. Jaa'inmajiraa jukuaippa maa aka taa'inmajiraain. Una feliz Navidad es celebrar en familia manteniendo las medidas de prevención y autocuidado. Si te cuidas, nos cuidamos todos. La EPSI Anas Wayuu te desea una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Tü talataakat saja'ttaapüshi müin juya, waa'inrüinjatü kottiraain waya sümaa wapüshi otta waa'inmajaainjanain waneepia. Müin aka paa'inmajaale, aa'inmajaashii waya. Sünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu. Muchas gracias a Rosalinda Alarza Uriana de la comunidad de Oroquicho por su participación, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo jueves 31 de diciembre para más información de la salud y recuerda, juntos gestionamos salud. Anayaawatse joolu'u saa'u joolu'u jiakanairua wane wa'ya jukua joo jaapajüitpain joo tü pütchikat, tü achiawaakat otta müsia joo tü talataakat aa'in sünain aa'inmajawaa so'u ka'ikat tüü. Anayaawatse saa'u joolu'u tü jintutkat Rosalinda saa'u jaapajüin jünüiki, süka jamüin, shiyaawatüin saa'u sünüiki alijuna sümaa wayuu tü jintutkat otta müsia saa'u joolu'u tü a'walakajütkat pütchi yaa sulu'ujee Maiko'u otta müsia saa'u tü EPSIkat Anas Wayuu saa'u tü pütchi sülü'üjakat waneepia soo'opünaa yootoo jümaa süpüla anaa. Soto jaa'in wane kasa walü'üjakat achiki pia nnojolüin waneepia jümüin. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.